Atye tin kede wele kan i pong are. I pong a gi yambe gin me paco dor don yang i komgi. I pong a i wun alu gini. Yeah man, wan kom City Stars ENT, i dome paco. Yo, awe me entertainment City Stars. Yo, rapid, rapid, yeah man. Kumam, Kumam, Kumam. Yo. Bere nyai, i dome Kumam, ame wero leb munu, ame riwe paka leb Kumam da ye chiel. Yeah man, yeah man. Awinyo be iti unu jare dok olwongo group wu be mano City Stars Entertainment. Yes, City Stars ENT, yes. Ibino unu kede tam no me un bedo jare benyo? Inyalo wacho mina. Wan bino kede tam me bedo jare amano, ing'eyo jo ko oriba adam ichiel ekelo gimoro apere tek sana. Yeah, two heads are better than one. Yes. That one is a must. Yeah, two heads are better than one. Lo adam achiel. So, yeah. Kot otimo wan bedi chiel amano, odo tike gen wala nyo. Ribo tam no oro miyo woto gimoro ame jwaro maro. Dwona bedo papat, ideas bedo papat. Yes. Okay, iti amanta, wek dang da mi jo niang ibe. Ba, ya megi. Alex Cartel obedo rapper. So, ka ang akwanyi chorus, en e gamo kede raps, kede raps, eh? Yes. Dide di ko do be ko nyanya lun, die ko wok do gi ame un imar ni yoko kano ini ang, eh? Mano mare tennis. So, kame ang awok kede plan moro, eh? Dia de ko yambo meda man li, kuru mie beda man, mie beda man. Ko mar jiri noro. Dia ko wok ini ang, eh? Yeah, so omio yambe jare is better than ng'at achiel. Ng'at achiel. Pire tek sana, yani. Yeah. Yeah man. So nyingin ma teteni me chalo cha, nyingi ngai? Nyinga ikoko me me ada dongo di awinyo joluonga kede me magi no mi aluongo be Ekoyu Kein. Ekoyu Kein. So, ayai ya Kaberamaido, inside me Alwa Oriamo, but total me ria balang. So, joma balang, big up, big up joma balang. Yeah man, Rajab, what's up? Aneno gi neno. Yeah, blessing upon yourself. Yo, mama na nyinge Sharon, papa na nyinge Dennis Ewichu. Big up, big up my dad. Amari mar moran, yeah man. Take care ni dad. Take care mene ino. Yeah, yeah, take care me. Take care, take care, yo. Joka, joka, so, it's okay. Doko tiko patek, nyinge yo banga banga maema. So jogi go. Basere na banga banga. Big up joma basere. Big up. So, amaro do do do. Aya, do ya. Yeah. Ango nying me pacho bedo Alex Ekwangu. Yes, Alex. At first, oda tich ke nyinga Alex Cartel. Yeah, Alex atin pacho Soroti, Oyomai. Ara, ba. Ang Oyomai kom itu ni Soroti town ni ko lora nok paka tu, yes, aboket piny kuno, ya uda achan jo Oyomai kano. Jadi ang'e atinda yo Oyomai kano. Soroti, ang'e aboket, Kamuda, William, ang'e aboket, aboket ing'e, bas. Kamuda. Mago de dog nam pacho idigo. Amuda peki chien. Amuda peki chien. Do, amuda. Do undo iria munu jare itwai. Okay. Arabo jane story me music wu. I udere nu benyo? Jo Oriamo. Okay, oriamo. I katich. Do, wan oriamo, oriamo i Kampala, oriamo i Kampala kane. Eh, ba. So, I am, ok oriamo i katich, eh? Yes, otiyo udo karachiel. So, udo tiyo, lia udo tiyo karachiel, do udo ti building achiel, eh? Udo ti building achiel. So, pia nudo eda katich mere pat, mera da pat. Yes, do, I remember those days. Achiel, eh? Ken kabino, en kabino, dipere ong'ere. Dok, ti chieng' moro moko ya, dok, kuma mre mopek, brothers are, they always meet, and chieng' moro timako odo kede awo bin yang be ke, dok, in beri bedo be ngai, be Kumam te Kumam. So, with the time, akope penye kopa me make, eko yamana be, na be da mana mana ang be, kuma oromo keto chieng' ichiel, okono nyo, okono wer. Ak niang, yes. Kume eda tikire were me kena tikire mega kena kwa mali. Oket chieng' ichiel nyo, orib ideas. En kano yamo kidin no, it was the same workplace. Okay, wiyo wil kede gimoro. Yamni. Okay, ing'eyo i kare no udo, udango pod ada timo music kena. Udo pod atye kede wer moro. Timo keni. Yeah, udo pod atye kede were mogo bala are adek, eh? Yes. So, do, ango nying ma atiyo kede Ready K. Ready K. So, dido udanga uden, tiyo uda nyina afande moro tiyo da kuro just building, eh? Yeah, ang'eyo jo, ang'eyo jo me Saracen. Big up Saracen. So, afande ni obedo eda doko udo atin me pacho. Tin pacho. Yamo leb. Yamo leb wa ikome. So afande ena ko mia anyanyen, di una anyanyen. Mati eko yambe, ng'e ki lo nara go. No, no. No, ing'e, okay, ing'eo bedo artist, eh? It's a man. Ibedo friendly, you understand, eh? So, in ibedo just friendly, but udo bedo friend. Keno tie yamo kede afande no leb Kumam. Ada ba ako yambe, do kum jogo wa la ng'eo Kumam. Ako yambe, do ber, un lo ni bero bedo ngai. Eko do yamo na be, wobi ni tie amana man. Bas ako kwa tin pachine. Yeah, man. Ako wan kene kene ng'onyo, anko ma wero do nyo. Itie kede idea moro, write me a song, write me a song. By the way, Ken promised write me a song. And instead of people writing for me, now we are writing for ourselves. Yo, big up, big up, man. Rajab, what's up? Do na be nyo, un jo aregi, igonu na mano wer tun adi? Aha, mano question aber, you know. Ken, I mean, Alex, itwero yamo ne wa. Yeah, igonu na wer adi? Yeah, otie na kede wer ong'won, our first production was last year in, yeah, around April. Otie kede fantastic video mere tie out YouTube, City Star. But Martin tie ne konyo ne subscribing YouTube City Stars and subscribers tie moving, views tie moving, opo, you know, amaro sana. Otie kede fantastic second production, Show Me Love. Ako wero dancehall tune, mano wero Party Time. Karachel kede Come Back is our last audio. So, na bere i mano abunge me City Star Entertainment, itienu kede wer ong'won. Wer ong'won ikome. Ikom wer ong'won go video achiel en owuok. Yeah. Pien to aneno video, na ako yambe, magi idwe me Nigeria megege. Kumbe idwe pacho ge. Apoyo maro gino sana. Mano amara aduong' ino sana sana. Chunya yom. Challenges nyo, pekere nyo me itienu neno i music? Mano bala mi e jaka in en ayama. Yama ber, pekere nyo me itie neno i music? Pek achiel ame duong' i music, twatwal mere, iudo be wer, talent udo tie. Talent tie, yeah. 'Cause if you see like me, I am a songwriter, I can write the music, I can sing it very well, then you like it also. Ba. Then peko ko bedo be, ka itieko wer, aha, what next? What next? Chato music, eh? Iudo bala be promoter li. Style nyo? Pien kame iwero, eh, iporo do, chalo achala bala oti poto. Ka iteko chuno kodi, di kot do, eh? Puro do kare me do kot da ochwe miero di ka ichame. Do nan kame do kot do, in meri, in bobo ipuro do kon bobo sam, jo tie kach kede meri, in bobo li udi Arabo cheng ko wang. So, en challenge aduong' a wan otie udo i music tie be promoter, promoter kede epone me chato music, eh? En obedo style me tek. So, en omio ineno bala kame otie kana man, okwao konyi butu i oko kano jo me atekere me Kumam kede jo apat dedede be subscribing o. In fact, likes, all Uganda, all Ugandans, yeah, anyone who can. Wan li owero pi Kumam kene kene. But for everybody, worldwide. We are teaching the world, yeah, man. Yeah. So me itie yamo na kede be pek aduong' me di uneno, mano obedo promoter, management, kede mano finance, in general, finance. Finance in general. Finance, yeah. Music finance no yai but promoter ino. Kede do mano ka iketunu project moro imitunu kono di jo following o, downloading o kede liking, subscribing on your... Mano ber sana. Do na ikom music me igonu, igonu Kumam Kumam arabo inyalunu arabo igonu me munu kene kene? Alex. Music wa kom tie general, is for all views. Wek ayam be all worldwide. Owero munu, onyalo Kumam, onyalo Luganda. Yeah, we mix all languages. Lango, Acholi. Yeah, music is for everybody. We sing general for everybody. Music is a language. You just sing what you hear. Everything you can sing. Yeah, man. Mano ber sana. Do na dano atie pacho kuno di amito do ne udo music, twero udo music ube. In fact, music wa kom Soroti tieko mako radio station dedede, Voice of Teso, Etop FM, KVR, that is Kyoga Veritas, Delta, music kom tie ka dedede. Just in kera kera radio station, yaro winyo wer a City Stars, nying wa kom tie introduction me wer dedede. Yeah, listen to our music, go esimu i radio station, penyo music me City Stars, oketo ni immediately. Music tie moving around. Opoyo Rubanga sana pi amara tie no. And then music tie ka dedede paka Kampala kagi, Mbarara, let me say everywhere, Arua, music tie moving. Me mino story bedo chek chek, okay, jo ame tie kede smartphones, iromo ot i Google. Yeah. Iromo just ot iko Google. Internet, audios everywhere, internet. City Stars, ENT for ent. Then music oyaro bino. Yeah. Di iko odi kani iko subscribing, iko liking, iko downloading, sharing, yeah. Jo ame li kede smartphone, ida iromo gone simu i radio station pia. Bas. Music wa do tie moving viral. Apoyo ni sana pi konyo wa. Chunya yom sana. Fantastic. Show Me Love, Party Time, arabo Come Back. Ara Come Back to My Life. Ka nyako moro owango iye kukano, yeah, man. Mano ber sana, mano Kumam Gallery riamakin kede City mano Stars. City Stars Entertainment, idwe ikwiri sana me Kumam. Ang'eo kede music u oro nu tuno kame oro tuno iye. Wan ijogo. Wan ijogo. Na atie udo keda peny moro be, na un itie unu mano i ajange me City Star Entertainment. Be nyo, ka ada atie kede talanta moro me goch, atwera ada abina ko yambe, wek ada abed i ng'etu kano, arabo ekeko do tieko chegere twal? Ogami, Ogami, wan omito tich karachiel kede jo achile. Pien kame mano yambo bed kenwa, liame wan otwero kenwa. Do we need your support. Love, peace and, yeah, we need love and support. Yeah, omito otiyo kede jo dede, ka itie kede talent, in ibino di oko wer kedi. Oko wer, yeah. Peko moro lia tie, kana oribo no idea and, yeah, that combination otimo gi apere tek sana. Big up. Do di do tiyo do jika jika, atene no bedo kede umit do ko twero bedo kan cheng ko donyo da di. Made ten, bedo kede amit sana, chunya yom. So atie udo mito niang, penyo, tam nyo itweru nu mino jo atie oko kuno, mano bala fans wu, kede ng'ata moro che pakaro twero mito udo chuny me bedo producer, arabo in general ng'ata tie oko kuno, tam nyo imi unu gi. Yeah, it's a good question. I'm really so happy. Number one, our music is so promising because owero, we sing something with message. Owero gi atie kede message but jo. And that is the reason why music is moving viral. Because message ame tie i music. Doko fans ame tie out there, or any manager coming to give us support. We have promising talent, promising music is coming. Most of our new audios are dropping, and then the videos, all our videos go one by one. By next year, all the videos are tioko. And new projects are coming. Bigger music is coming. Just know everything you give out is a vibe. Trust me, aro no maro gi ate bino next. City Stars, no giving up. Wan oromo miyo gi imite no mite. Music te bino in all languages. Yeah, by the collabos a te bino. Collabos. Yes, we have bookings from big artists. Yeah. Bala collabos go te bini bota lugini. Yeah. Collabo te bino, otie kede boy molongo be The Second. The Second ni ya itwa i Nigeria? No, he's from Central Buganda kan. Okay. Otie kede paka by the Kuluji is our best friend. Kuluji da otimo kede collabo. Dokor wero Kumam odia me tek tek apart. Kede Kuluji. Yes, yeah. And so many, Angel Vix da is one of our best friend, otimo kede kombi collabo. Collabo. Yeah, plus so many other big artists there. We are getting connection with them. We are so happy. Atene no bala tie ko mora te ko kudo chunya me wa be. Yeah. So, uda na te maro kodi nying jo adongo ma timo kede gi collabo. Collabo. Do collabo le aparo. So, en kodi mi o wie wie. Do wan, we are ready to sing even with Doctor Jose Chameleone. Anytime, so just be ready. Un bedo no di kor no bi Kumam tie anyim. So, samoro kane kane vibe te wuok ni good Doctor Jose Chameleone. Because, mam Jose Chameleone ina keto be. Wah! En ino, mano kwaru, kwaru me music ino. So, ka iwinjo do ng'at moro keta mano, pap! Then ya be awuok ne City Stars tino maka kwaru. Maka kwaru. Yot na nyim jama. Ya yot sana, jo ng'ani. Do na dano che pa kie oko kuno te yam be. Mi jogo ber mi wa a cappella moro. Liang'ie wer mene mi twero nu mi nano a cappella, oro matching a waka di kelo vibe. Duong' duong' moro pien kadi mito freestyle, mito nyo, arabo mito wer mo tieko wero pien music duong' ba. Yeah. Le mi unu, music mi, duong', jo me Kumam Gallery, music duong' pien kame chon a chon. Ang'aro ma chon wer nice sana i kom wa. De woko goda, dot studio da. Ko wer, ko maren da. Pien talent. So, mi unu do lwak, keda da jwate ni, ber a cappella moro achiel bala seconds mogo. I kom were mi go na ong'won gi. I mani ajang'e me City Stars Entertainment. Ara me tie wer moro anying'e Fantastic. Meru inono no. Yeah, what I mean. Yeah. Ah, this love confuse me like maths or physics. But why, why, why? Baby, why, why, why? Ah, this love confuse me like maths or physics. But why, why, why? Baby, why, why, why? The girl, you look so good. The girl, you look so nice. The girl, you're so fantastic. Yeah, man. That girl is fantastic. Yeah, I saw many girls on the street. Girl, you the only one who took my heart. Never shall I ever let you go, my baby girl. Ladies love be marked on a calendar so that we can always remember. Many people gonna watch on cinema. See the done on big screens. Yeah, in Cinemax, my Cinderella. Ah, that is enough. That is it. Bye, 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 bye. Itie udo jo meste start. Kome una neno lembe ke pakara. Itieno, yamo pien itieno ngangalo. Odo mano we, no. Yeah, man, big up, big up. Ngai udo o confusing? Pien ta winy yam, this love is so, that love confuses. Like, by the way, love confuses a lot. You know, this is a true life story. All of us went to school. You know, amoto puonyo imar kede physics. Imar bo mo chara chara kede physics. They find an angle of elevation. You know, we physics yabo ko no go what ye angles, what? Physics kede imar te confusing, so love ti kede confusing kede jo. Just imagine you have a girl and she's playing on your brain and she's confusing with another man. Hey, you know. So love kara te confusing. So ami advice buti pong'a atie ko kano, were pere te ko pe YouTube would video mere watching o, love confuses. And I'm sure you all know that love really confuses. So imar kede physics te confusing, just like love. Yeah. We then kater bala, we kater bala tie udo nyako, nyako moro otamo udo. Omiyo do wer wokun go dedede. Tamo udo tuki mixing wijo? Mixing ya, rawa ne. Lea, wan do loro mo yamo mano oko pien. Mano, okay, bedo private issue. But do ta ya mano private issue. Wan do ong'eo kite atie kede, but un do winyunu kite atie kede. Yeah. So apoyo sana ng'ata tene no wa. Otie kede, mano kare me kelo ne wi pong'ai wach. Apoyo ni sana, apoyo ni sana, apoyo ni de bedo kano. Jange arabo i buro me City Stars Ent, yeah, mano entertainment. Ipong'ai i YouTube. Kare de, by the way, Howwe Biz, otate Google ko typing City Stars Ent, Howwe Biz, MP3 Jaja, yeah, Mdundo, yeah, where again? Generally, West Nile, all platforms, all platforms. Any social media where you can go and type, you will find our music. Yuga Music everywhere. Just download the audio, be with a copy of one in your phone. Spotify everywhere, internet, just go type City Stars Ent. Yeah, man. Apoyo ni sana. So iwinyo. So ipong'ai go tie ka di dong ng'ara balo poye. So in tich mi aro timo, magi dwe pacho gi, liabu go kore yamo. Teko be, oti gi supporting ni dwe pacho. Yeah. So, wan odong Kumam Gallery, stay tuned, oro medo ne u mano vibe, oro meda meda na. Apoyo no. Yeah, man, big up, big up, Raja, blessing apoyo. Aya, aya, apoyo ni sana.